So emwa ni a wu nẹ, epa kevbe iran ya si osa. Wẹ de epa wa si osa na o. Mẹ wa mu egbe ne mẹ a gele ya lele epa si osa ni. Emwa ni ọ gha si igho ni. Ọ ma wa kẹkẹ wẹ, ima tobọ ima wa ya si ne osa nian. Ọ ho na tobọ miẹn wẹ epa ọ mwẹ ma igho. Ma emwi right ma hia ya si emwa ni osa. A ma i wẹ vbe ma ye, epa ẹre emwa na nian. Wi ma sa yẹn kue ha ye otọ. Open ahead. Do you understand? So, iyọkpa mẹ wa miẹn vbọ. Ya rrie ẹghẹ ne iran nẹ. Ọ gele mu epa ru nẹ, a na miẹn wẹ, ọ gele si ikansi, sukpẹ egbe wẹ, tọ kẹkẹ ne irẹn miẹn igho ni. Ọ vbe do viọ ima eva, emwa na ma hia vbe a ye vbe, ọ vbe do viọ ima wẹ, gi ima si osa ni nian. A ma gele si, ma na si emwa ni osa. Emwi ya fẹ ne ima ni mwẹ, wa ya zaghe ya. Imi a clap ẹ, ọ ya clap ẹ, ọ ma na la nẹ kpa vare, ya clap ẹ. I too beat that man o, because maybe ya, ọ ya ghẹ, ọmwa nọ wa stubborn nọ. But ma vbe tama wẹ, ma stubborn sẹ yẹn. Do you understand? Ya do wẹ gbẹdẹ nọ kpa na ya sa mẹ. U sa mẹ, you didn't know. Daddy. Ghe odẹ akhu egbe uyinmwẹ nọ kẹkẹ ni, ne iye mwẹ wẹ, ne ugbẹn gie emwi ukun huẹn rre. Ọ wẹ mwẹ na fo nẹ, uwẹ gbe wa, beta wa bi iye nua, iye nọ khama wẹ ọgbọ ẹse, ọgbọ ẹse gbe iye. Huẹn ni, wọ kẹ wẹ rre. Uwẹ! Ni ma na you be follow wẹ, wẹ gbe rre nọ. Wa bua. Gọẹn gbe mi, gbe nọ sisi na da nọ. Ori ke wẹ na gua bẹ ke wẹ. Gua bẹ ye ke wẹ. Wa mi mu kọlọ, mu kọlọ, wa mi o. Wa mi mu kọlọ. Uwẹ. Ya, come here. Ah, wa bi wẹ nọ, wẹ. Wẹ lọ ṣe ẹ. Mo ke gun wa ye. Obi u na. Iwẹ na, iwẹ na. Ọ ya ka mọ ọmọ rẹ. Ne ọ sunu da ẹ, baba vẹ, ọ sẹ ghẹ. Wẹ ti vbe gu ọdafẹn wẹ guan wẹ, osa ne ọ rrọọ unu na nọ hae. Ọ da mwẹ. A wẹ ne ọ ma rẹn ọdọ ne ọ mwẹ na wẹ igbakhua ne ọ business odẹ. I, wẹ tobọ ne ọ rere uwẹ yi, wa guan ẹhọn ẹre nọ. Wẹ ma guan ẹhọn nọ. Ọ wẹ ya tae. A u sẹ, I tama na wẹ, I miẹn ovbe, vbene ẹmwata I miẹn ovbe, I ma si amẹ a. I miẹn ovbe, I gha khẹ odẹ wẹ. A u sẹ, I mu ẹvbo, ẹvbo ya fẹ, ọgbọ wa ẹse. Iran ya ọhọ ọgbọ wa ẹse. Rhunmwuda wẹ, ẹre ne ọ ji mẹ rhie. A ghi fun oyan mwẹ. Eke ya fẹ mẹ wa lade ye wẹ, akhian, iwu ọfa mẹ ra wẹ ne ra hasa. Ma họn. Ọ de mẹ ya ta lele ne wo wẹ ne hasa wẹ de uwo ogele mu egbe ne ọ ya hasa ni. Iran wo vbe khama nọ hasa nọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ya nọ wẹ. Lugbe guan. I ma kpa eva. I ma kpa eva. Era imẹ nọ ro odu. Imẹ nọ ro adu. Ẹ te vbi mama wo. Mẹ ma bẹghe. Wa koko koko vbiẹ rre. Mẹ gha mu wa. Mẹ rhie egbe wa ni wa wa. Wẹ ne ọ khian do khian wa ghẹ o, do tọ khian o, wẹ ne ọ khian nọ rhie egbe vbiẹ rre. Iwẹ ne ọ khian do tọ khian o. Ọmọ tó gbọnọ. Ọmọ wẹ mọ wa. Tọ khian o. Mẹ ya sa nọ yẹrẹ. Tama nẹ. I na wẹ miẹn ovbe ba, ọ wẹ di ma miẹn ovbe, ọ wẹ ni ya ha sa. Egbe uyinmwẹ dan ne baba yin na. Egbe uyinmwẹ ne ọ wa yin na. Ọ zẹ na na miẹn wẹ emwa rrọọ ne ọ te a wẹ iyobọ ne ivbi ogbe so vbe ẹbẹ khian. Emwi iran yu yin fi uhun. Oh. Rhunmwuda ọ ma vbe ne erha mwẹ na ye na, ọgbọ wa ye ẹse ne ọ rhie adẹ wa nẹ. Evba nọ. Ọ wa khian edi, ọ nọ, ọ ya siọn ọ wia. Ọ wu fua, ọ i mẹ ite he, a miẹn ọse mwẹ yi. Ọ ma yẹ mwẹ. Ghe yẹn, yẹn na khin na vbe ẹdẹ nọ da. Wa ko si nọ mama. Ọrẹ fi ẹre. Ọrẹ fi ẹre. Ebe na. Ibaro sani ebe ya. Sani ebe na. Ya mu fua odọ. Ya sani yi. O sani. Ya, oyi. Mẹ sani. Bọrọ ghe ni di mi a sani. Ẹ ka tọ. Sani ebe na, ne mẹ fo. Wa ta. Sani. O sani. O sani. Mẹ gu mẹ ta bua. Anyway, ẹ gọ ye. Wa church. Wa sa. You say you no dey sign? Wa ka me. Wa, hey. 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 Sir. Okay, who sign am? Emi ọrọ ke sign. Emi nọ, e lawyer mẹ, ọ gbe bi na. Ẹhẹn. Emi ọrọ wẹ igho na, ke wa ya fi uki ọkpa. Uma na mi rhie mẹ, owa na, owa ya nu mẹ, otọ ya nu mẹ fẹfẹfẹ, ọ gbe igho nu mẹ. Ẹ wa ta, ẹ wa ta kudu mẹ. Mẹ ba ro fua, wa gbe mọ. Wẹ. Ye. Ye. Wẹ. Ye. Iye. Wa sani. Wa sani. Wa sani. Mudia, yo sani. Mudia, mudia, mudia. You only way great time for the last time. Sani ebe na, ọ i khama iran nian wa miẹn ẹvbo uhunmwu. I rhie nuẹn. Sani ẹn. Ọ sani ẹn sẹ. Sani ẹn tẹ. Ma mu wẹ. Now, vbene I ka tama ruẹn nọ. Since u sani ẹn now, na ẹre wẹ I mwẹ ẹgbẹzọ. Ke wa ya fi uki ọkpa, ma na rhie igho mwẹ bọ. I ya nọ nọ. Ọgbe. Idiot. Eh! Iwagu. Ẹ na mi wo. Uwa sunu rẹ. Eh! It's all right. But what did it in Rihanna? Yahoo, Yati, Abudu, ni Gwegua. Now even I settle issue now. Eh? We want a busy. I'll call him. Abudu Gentle. All right, yeah, now Abudu Gentle. Okay. Yeah, no problem. Yeah, I'm here. Go your way. Ah, what is all this? Ewu sọmọ wa, ighaga e, e, ewu sọmọ wa, ighaga e o, ewu sọmọ wa, ighaga gẹgẹji gẹgẹ gbogbogbogbo. Eh, koko bia wo khan wẹ bia, eh, ewu na sọ wa. Fọgẹ. Iran gberra ẹghọghọ yi. Iran wo a guys ẹdẹ wọn. A guys ẹdẹ wọn gbogbogbo. Emwa na budu viọ re do ya gberra. Eni mwẹ si party iran wa, ejo iran wa miss miss. Uyi obo iran. Hey! Kokobi, agbọn wa rhie agenu wẹ sẹ vbe iran na nẹ. Wẹ agboruan, wa ku lẹga vbe ogbe ọgọlọbọ lẹga wẹ, ughọghọ ẹvbo sọ wa. Wa gborun wẹ. Ẹhẹn, mẹ wu dan, ogele khin. Nọ de bẹ, emwa ni ro egbe, owa ghẹ. Ẹ nu a so kha wẹ, a han te gbe, ọdafọ, ọtuẹn nọ diọn wa, wa ku lẹga. Egbe ma gele ka gba nọ sha. Ọ si rubbish na yọ egbe. A ma mwẹ, a ma mwẹ. Wẹ mẹ gha kpa gberu wẹ, wẹ mẹ a gbe wẹ nẹ. Vbene iran na yan ka osa ni, ọ mwẹ ẹghẹ wẹ irẹn pe. Mẹ te mu egbe mẹ a do ya bruise ẹgbin ne uwa, erha ni kpa dẹkẹ wọn kpa. Kokobi. Kuda ne ovbi ọghọ ki ya. Ya ka rhie ọghọ ne u kha ma wẹ wẹ ẹhọn ku wọn hu. Vbene u mudia na, eva do rẹn wẹ ẹwẹ hu. Akpọ mwẹ ru egbe. Ghe! Dẹ emwi osẹsẹ. Ugbẹn ọkpa ni a wẹ ni gbuẹ baba na nian. A yi gọn kho ya nọ na mẹ yua. Bro, sokpan ya wẹ ni gbuẹ baba na, iye mwẹ do arọ lọghọ mwẹ eva. A wẹ ya bu na wa. Wa na unu na ke we. Wa. A mudia. No ge patu e yan sun na baba. Ẹ wo khin, wẹ. Ma ni ma wẹ, wẹ roro ma wẹ, una, ẹ mẹ nọ wẹ. Wa wu fua. Ẹ we. Ẹ gọ na ko. Kokobi. Wa. Uwẹ wa gbẹ ya gbẹ, abi? Vbene erha ni ye rhunmwuda na, eni a wọ sẹ emwi ne Jesu ma rhie aga ne a tota. Dudu agbọn wa ẹse nọkhua nọ. Vbene imẹ ye, vbene a gbe mẹ, u ye mẹ spirit nọ. Uvbe vbiẹ. Wẹ na che spirit. Eri mẹ a wu self mẹ via ma wẹ nọ, wẹ nọ ka ye rhunmwuda na. Vbene Abudu viẹ emwa do a gberra. Wẹ gbe mẹ vberriọ. Nu mẹ ke na na che spirit. Ah, me will be my day you are. Oh, left and right. Not again. Give me. Kokobi. Gbe wọn. Kokobi. Ẹgu mẹ wẹ dai. Off me. Wo ni condemn you. You not fit to. Kokobi. Where's about the gbe nonsense? Where's about the gbe nonsense? Kokobi, I go enjoy. Fi mẹ emwi ne uwẹ kia ghe ne ọ sunu nian. Kokobi, mẹ te fi wẹ because we condemn here. Ao, wa yi bọ wẹ wẹ ria. Gboze. Kokobi, the boy, I no wan na. I'll square your face. I'll square your face. Ah, me, I feel the cool way no palai. No, I'm not a fighter. Kokobi. Kokobi. Yeah, I will get when Kokobi, I enjoy you. O me kunu die. The boy, the boy. Ao, wa gbe Kokobi. Kokobi o. Kokobi. Kokobi, I'll square you. Ẹyatọ. Vbọ sunu? Wa mu ẹzọ adi. Ina bwẹdẹ nu wa wa adi ni na ta ẹzọ ni. Mr. Abudu was there at the station that very day. Wẹ ma rẹn vbọ sunu? Na mana mi owe. Vbe ẹghẹ ya rrie station rẹ, vbe ẹghẹ ya rrie officer, ọ ya kpa. How will I came to the hospital? But man, Koko fit say date now. Before nko. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Abudu. Ọ fi court do ya mu wa. What? Eh, what? O bọ da egbe. Ivie court. O sa gba ze mẹ ra gbọn. Hospital mẹ na yọrre. Vbene u ta na? Iran play mwẹ gbe o. Ni bọsọ, ima wa kpa nu wa gba ko wẹ, iran play mwẹ gbe. Vbe court sọ ya wẹ wa. He said so, when we to do it. Ọ wẹ agan. Ọ ni bọ wẹ hold it. Ọ wẹ play am. Bend down. He said so. Iran te wa gbogha. Iran te wa gbogha mwẹ wa. Itẹghẹ, itẹghẹ vbe gbe wẹ. Itẹghẹ gbe ya fe. A wẹ ya ye kpokọ kpokọ. Jawata, egbe ko. Ya fe, ọ fi ya wẹ ya. But Abudu ma gun mwẹ guan yan na nia. Ọ ma tama mwẹ emwi nọkpa. Ọ wẹ a wo lọ tuẹ ọhọ, ọ wẹ ya, ọ mi wa ya. Iye gha rrie station that very day. I mẹ surprise uwẹ, ma ọ ya mwẹ wẹ ibu wẹ a do wa ni de. Ma ghe ọ gie ma de gbuẹ. Ẹzọ nọ rre police station nẹ. Okay. Ah, no, no. Emwi ne ọ ru ni ọ ma kẹke. Bẹghe. Ọmọ mẹ mẹ wa khin, ọmọ mẹ mẹ khin. Ọ play mwẹ gbe o. Oh no. That man too play me. Take it easy now. Take it easy. Ẹ ma mi ta ẹ. Bọ bọ da mwẹ gbe officer. Ẹ na ta na mi wo me take it easy na. A ke meeting. Ni a fe wọn wa. Ẹ a do meeting. Yes. O igbe igbe ya fe ya fe mi ko. Ya wele ya fe yo egbe. Iran wa bu ne yọ egbe. They play me with that chair. No, I will deal with those boys. I will deal with them. When no soon. A kha ni ẹ mwẹ sokpan wẹ ya fe wa ẹkhọ ni ya gbe mwẹ mokpa. Ya we Abudu. What have I do for him? Ọkọ, ọkọ. Ya gun yo. Even ya una, egbe iran wẹ nẹ. Wa de, ya mi gba Abudu guan. Na fi say fresh date yo. So wa vare wa make na ta. Abi court boys ni wo fi ore ni. Wa e ti identify yan. Yeah, oh. Wa gbe wọn, wa gbe ẹgun o. But I only point it. You only point. Problem right. Wa gbe ẹgun, wa gbe wọn. I know how to do my job. I will catch them. Where the mafia man? Come. Wa gbe, wa gbe. Come. They play me die. Dẹgẹ, dẹgẹ. Come. Ba odi kun o. If I shoot two by two, I got the meeting. My dear, only pin my body. Eh? Where would me je? Ẹ worry, ẹ worry. Mẹ wa ọkhe gbuẹ. Eh? Ọkhe gbuẹ. Egbe iran wẹ nẹ, a mi egbe. Call, call. Ẹ ya se station. Koyọ. Okay. Ah. Ẹ la gbo awujọ. Papa ni. Wẹ da. Wẹ no zuwa. Zuwa. Mẹ ne complain ma wẹ, wẹ ghẹ ye na Abudu wẹ. Wẹ no re ni ye ki mẹ, ore ye ki mẹ na. U mu ẹ ya wẹ, u bu ya de wẹ, u si Abudu ye gha. U bu ya de wẹ, u do ko be ma ere si. Iri mẹ ma re, wẹ mu ẹ vbe na Abudu re, u mu ẹ ye gha. A khe vbe ghe are, gua yo no a e gho fe. Aziwa. Ama bo de no beat me. Mister Abudu. Officer Abokian. Ide me wẹ. Why can I? Ọ ma tama wẹ nọ zẹ ni ma na rrie station. Ọdọ ọkọ, ọkọ. U wa mẹ kede na ghe Mister Egiato. Ẹhẹn. I ghi sẹ evba, I ghi miẹn ọghe ọ tota ya ga. Vbọ ru ne u ma na rrie station vbe ẹdẹ na khae? Ọ wẹ egbe irẹn ghi egbe, obọ di irẹn, ọ nọ na wo nọ. Vbọ sunu? Ọ wẹ viẹ court boys do ya gbe irẹn vbe owa. Mẹ i gele gha ru ẹre ya ye kpọkọ kpọkọ. Mẹ. Ẹhẹn. U viẹ la gbogbo. Ẹzọ a rre police station, ọ ma kẹkẹ viọ court boys ya gbe. Officer, mẹ. Emwi ne ọ tama mwẹ nọ. Viẹ court boys, court boys ya gbe Egiato. That is what he told me. Emwi ne ọ riọn, emwi ne ọ gualọ ni. Deghẹ mẹ a lu court boys ya gbe Egiato, mẹ rrie station. If I want to deal with him, he, the police deal with the court boys. Ah, na mẹ gha ta nẹ wa. Ẹzọ gui ma nẹ vbe police station. Wẹ de gbe ya viẹ boys ya gbe. Oh, ọ no gha mu mẹ ọghọ ba nẹ. Vbene uwa miẹn mwẹ na, agbọn ya hẹ mẹ vbe ẹvbo na. I'm a very gentleman. That's true. I don't have anything to do with any court boys of a thing. Okay. See, I go and deal, I go straight to the government. I deal with anybody with the government. Thank you, my friend. Emwi ne ọ sunu ẹwe, mẹ gu irẹn guan nẹ now. I na wẹ egbe gha rran ẹn, ma de fix a fresh date. Na dẹ gbe ya ghẹ ẹmwẹ na se, na ẹmwẹ na khian ẹvbo. Na ọkhọ, u mu ekhọe rhie otọ. Because I know you as a very gentleman in this community. U gentle gbe yan na, na dia tẹ mwẹ ọkpa yan wẹ. Wọ ni a khun igho yi. Na ọ de si ẹsẹ zọ ne uwa, a nọ se wa khin. Egiato, Egiato. Eh. A rhe miẹn wẹ, emwi ya do a ye mwi na. Yes. Egiato is my friend. The man of my energy. Ọse kankankan, ẹ ma vbe Egiato khin. So, vbene ọ do ya si ọrọ na wẹ, igho ni rhie nẹ, vbene ọ do ya ro, ọ ya mwẹ wẹ, okay, gi ma si ne egbe a rrie station. Ọma, six or six station, wẹ zẹ egbe. Vbene I ka ban, ya ghe na tie, ọ sẹ ẹghẹ nẹ, if you say fresh date or nothing, na, ayọn nẹ wa. Ọ rhie igho wẹ nuẹn. Okay, sir. Ọkọ, ọkọ. Koyọ, koyọ. Wẹ mọdo. Ọma o. Ya zẹ pẹ wẹ mọdo. Okay. Wa we, aro wa yi. Aro wa. Aro wa na. Aro wa yi. Egiato we. Hẹn? Ya tie ẹre, keke ne orhirhi a ye ra, ya tie ẹre gu ẹn. Khama ẹn wẹ, I mwẹ ọghe ọ ye polisi gualọ mwẹ khian. Ẹdẹ wẹ ne I bu ẹre a dee, ne ọ do ye ne polisi mu mwẹ, ne I khama ẹn wẹ, ẹ i ti lẹ ẹre. Ọ ye vbe bu ẹre a ye owa wẹ, ekene orhirhi a ye bu ẹre nẹ, ya tama ẹn wẹ, I rro ima na khọ, ekiye ekene na polisi ne ọ ya gualọ mwẹ khian, ne iran do gbe mwẹ. Baba, ẹmwata gele ne I khin wẹ, erha mwẹ gele ye polisi a gualọ. Sokpan ọkpa nọ, avbe ẹmwẹ ne erha mwẹ ta lelele ọre nii. Mẹ wa kakabọ rẹn wẹ, ohoghe nọkhua ẹ ọ ta nii. Ọ ta mẹ ma ya fẹ khian wẹ, erha u viẹ court boys do ya gbe irẹn. Irẹn vbe hin emwi ima sẹ vberriọ wẹ, ọmwa ọkpa na do nẹ ima. Ne ima ya ta ẹmwata ma iran, ne ima khama iran ẹmwẹ ne irẹn ta. So, ọ i re mẹ ya khama uwẹ na wẹ, ne erha mwẹ ta nii, ohoghe nọ. Ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ, ya yo kakabọ yan. Kakabọ. U mwẹ mwẹ my gentility. Ma miẹn ẹmwata ne u wa ta na. Ovbi afẹ ne ọ te wa mu mwẹ. U gha mu mwẹ otọ. Ne I ya rre o, ne ọ te do ye polisi gbe mwẹ, ọghe baba na. Ẹ igho ne ọ mwẹ mwẹ re. Igho ne ọ mwẹ mwẹ ne ọ rrọọ, te ọ khian hae, te ọ gba. Te ọ gba. Rhunmwuda ẹmwata ne u tae. Ovbi ẹse. Ya de emwi ne ọ khọn wẹ. Ovbi ẹse, baba. Kham'erha, I rre owa, wẹ ne ọ dee, ne ọ dee ye polisi. Kham'erha wẹ I rre owa, ne ọ bu mwẹ a dee, ke irẹn kere ne u la kpa, ne a wẹ ọ ya gualọ mwẹ nian. Wẹ vbe ne I gha ma wẹ. Ọmọ gentility. U ma gbe baba, ohan, erha mwẹ, ke irẹn, kere ne u rhie nẹ, ọ vbe ya sẹtin na, ofẹn nọ. Arevbare. Ẹo, ya sẹ ẹsọ gha revba, ẹ gha yan do wọn. Emwi ọ vbe rrọọ ne uwẹ vbe ẹvbo na, ibata wẹ ya nẹ. Obọ wẹ gha miẹn DSTV ne ọ ma sẹ. Ayọn na wa da lele ya nian. Emwi ọkpa ni wẹ rhie nuẹn ne ọ ma gia gbuẹ vbe ẹvbo na, ọre khuan re kpa nure. Unu rhie evbare ẹsẹ obo khian wẹ obọ ọse wẹ ya fẹ. Ọ khẹke na miẹn emwi ne ikpe ọ ru ẹko. Mẹ ọ ghe ru tu rre. Wẹ sa yan, a yan do wọn wa. Iran wọ ẹsẹ ma, emiti a Egiato. You abi address me as Excellency. Excellency. Chairman. Okay, Excellency Chairman, emiti a Egiato. Ọ ma gba vbe eva. Dọmọ. Epa. Egbe gba nọ, u gallant. Ọ ma mu igho emiti, wẹ ma mẹ ti pe o. A wa ma si ẹ, wẹ mẹ ti ye kpa lele nọ, mẹ ke na pe. Ẹo, emwi ne ọ wegbe gbe ibiẹka na bọ nẹ. Ọ ya gbe da wọn. Ẹo. Ọmwa ma na hiẹn emwi ne ọ vbe wẹ Chairman. Ima ya rhie evbare, Chairman. Ẹo, ọmwa ma hiẹn emwi, ọ hiẹn emwi nẹ, wẹ ne ima nẹ ikin. Ẹo, agbọn ya si mi, emọ bun gbe vbe otọ, ẹ rhie mẹ. Okay. Ọmwa. Wa i kha ẹmwẹ. Emwi ne I do khama wẹ. Igho ne Egiato wan Abudu re. Danu kha na. Egiato igho ne ọ ma Abudu vbe ni, ne ọ mọmọ emiti ni. Igho na miẹn wẹ, igho ni ọre rhunmwuda iran khọn yọ nẹ. Iran khọn yọ nẹ. A ni tobọ mwẹ ya dẹ Egiato rẹ owa. Ẹgbẹ Abudu wẹ khian. Ao. Ọtẹn Abudu wẹ khian. Ao. Ọtẹn Abudu wẹ khian. Ao. Ọtẹn Egiato khian. Ao. De mi no se una ri okun ya fe na ne fi wẹ nẹ. Emwi ne I gu rhie ukun yọ. Wọn lẹ oyan ya ga bun ne egbe aro owa. Abọ ma wa gudu ya ye emwa ya bun ẹgbọ aro wa. Irẹn. Ọ ya si osa, ma fi ẹmwẹ. A si osa. Ọ ma ẹgbẹ wa nọ, ọ ma ẹgbọn yọ. Ọ ma ẹsẹ vbe dẹ. Ọ ma ẹgbẹ wa nọ, ọ ma ẹgbọn yọ. Ọmwa ma na wu ne wa ma gbọn yọ. Ivbi do a dẹghe wẹ, ẹmwẹ ne ọ ma ladian vbe unu wẹ nẹ, a wa emwa yọn mẹ te ya ru wẹ. As a chairman of the occasion, mẹ tie Igiatọ. Wẹ mudia iya. Ọni emwi ne wẹ ta. Wẹ bẹghe ghi mu sẹ. Wẹ yan. Mẹ tie Igiatọ. Wẹ awọ na dọghe ka na ladian ba wẹ tu wẹ mẹ certificate ọghẹ nẹ. Avbe zogin ne uwẹ gbe vbe kevbe uwẹ yo rre ẹdẹrriọ. Mẹ tie Igiatọ. I na wẹ ọma na vba egbe vbe usẹn vbe ẹdẹki. Igiatọ rre, Abudu ọkpa do khuẹn ni ma. Vbene iran ya gbe ẹvbo owa vbe ẹdẹrriọ, ugbẹn vbene ọ khẹke ne iran gbe, iran rhunmwuda wẹ, ma a vbe rre meeting. Ọ rhie aro lele, ọ ghe feva na gha ne officials. Ọ rhie aro lele kpọnmọ, ọ rhie aro lele. Ọni Igiatọ. Ọ ma ya guan yọ, vbene ọ i sunu na, I gha ro ne I tie iran eva, ne I ye vbe guan yọ. Wẹ ni gha na, ọ fu wẹ wẹ I wa ya ru epiu. Iro ni bata na dẹ bun wẹ yeye. Bata na to vbe lele wẹ ya ghi silo ladian, wo. Wa ni gho mẹ asẹ. Ẹ o, mẹ a rhie igho ne uwẹ, wẹ gha de kankan ọ gha ta nọ. Because mẹ wa mu ne uwẹ wọn ọmwa na, ọ ma sẹ. Ẹ, I bata ni asẹ. Irẹn vbe ne u ta, I gha guan ye ẹzẹ iran eva. Wẹ rre meeting ma, wẹ ni gha na, u rre meeting ma. Irẹn vbe ne a ya gha do ma ta ni. Meeting wa wa gbaza okpo na, I wa deba. Come on. Ẹdẹ na gbaza wẹ a rre. Ẹ mẹ a wa deba. U ma na ko ta o. Eno re mẹ kpakua. Ude, aro wai. Madam, la, la, skedian. Police call. Abi ẹmwẹ? Mister Abudi ne ẹmwẹ. A wa mwẹ nọ? Ne ẹmwẹ mẹ. Today. Yes, officer. Mister Abudi. Officer, you are welcome. Domo, sir. Yeah, you were, man. Yeah. I'm Inspector Imade for AIG. Yeah, from the way you are dressed, I already know you are policeman. My friend. You are welcome. By name. You are welcome. Sir. Yeah, somebody wrote a petition against you in my office. Petition against me? And who is that? One Mister Ma, Igiatọ? Igiatọ, yeah. Igiatọ? Yes. Yes. Igiatọ wrote a petition against me? Yes, sir. On what ground? Sir, you have to go with us. On what ground? Sir, I don't need to explain here. If you get there, you get the full details. Okay. Wẹ mu aro. Bu Ojo, ọse mwẹ Ojo. Ya khama ẹre wẹ e police iran rhie owa mwẹ. Iran wẹ Igiatọ gbe petition yan mwẹ. Vbe AIG that I lele iran khian. Ọ wa ma. Wa? Okay. Let's go. Igiatọ ne ọ ma ma. Igiatọ, ọ gbe petition ru a wi mẹ. Bẹsẹ ne nọ wẹ, ne iran vbe kha ne iran hi khọ vbe agbọn. Ne ẹse iran na gbe iran. Ọ wa ma. Ọ miẹn ruẹ. Igiatọ ni, ẹ, ọ rhie agbọn na ya mu arriavbe. Emwi ọnọ wẹ sẹ nẹ. Emwi ọnọ wẹ sẹ nẹ. Ẹmwẹ ọ vbe gbe ba mwẹ yin. Iran hi khọ vbe agbọn. Osanobua suẹn wẹ rre, ọ sa mu ẹre na. Emwi ne ọ ru ọdu na, ne ọ wẹ egbe ni, ya sẹ ọre na ni fili ẹkpo. Gbabe ra wẹ fiọfua. Ọ ma mu na, ma budu ye ghan. Vbe igho ne ọ vbe rre vbe ọmọ wẹ ọmọ ẹre? Why you bad? Why you bad? Wa mwẹ ne ọ bene ogie wa tie na. Uwu da yi. Obi mẹ wẹ da ya. Wo ni gie abidan ye ua. Ewu wẹ. Wo ni virgin ni. Awa ye kiki wẹ ni. Wo ni ka ba ehin avbe a. Ni wẹ ba bodu a. Vbene agbọn na, vbene agbọn na, ki wa kẹ vbe eva na. Obo na rhie egbe mwẹ rre. A wo bike, bike kọ na, ya re wẹ ba bodu. Wo sẹ wa ye na. Wẹ na ya wẹ guan. Ma na gba ko yo. Mudia, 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 mudia. Sọnti dede. A bọ mẹ, a bọ. Mẹ da wẹ. Ẹko nọ wẹ.